Jaba Nuana shkaxa. Nauge kanasa hai na jaba kai aluna nasa aluna zunsunza na gweni. Hai jaba Nuana shkaxa jate gungweni hai jina aluna ishtagaba de nakalana. Gweni hai jina nakega nukne jate sintanakue jika jina na washi gweni ne yapana gunana. Nina jaba jaba Nuana shkaxa. Enale yakachi jaba hanyuchi sugichi mankuchi kalwankuchi. Jika jina jika nu kadwaha jika na dajihaka. Jika jina yapana gunana ko. Nukale nasi jika na jika. Ina mujani kwa haki kinuzingi chokshi guna nukane. Iyo nasinki mova izhgatula. Ikia chibon kabla. Inchi abunji akuena. Hai jina inchi askua akuena na yapana isuama jina yapana. Hai inchi askua akuena isuama de yaki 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 gunane. Ikiza kanukane. Ai jaba nageni na nasa ina gon kada. Ina nasa gon kada kane. Injani kan kikino. Nasa kadusa kwa ikigweni. Na kayaki hai itua kaduka. Sasa jaba tailugama ki ihuduleni. Ai taiju na ihuduleni. Na keni hai kata. Sini nani?